आ का पोवेगी रोटी, कदे कलेश मचावे। भोला नवा का आऊं सूं, ठीक सै ना? अरे भागवान, आड़ै आ जा, दो बात मेरी भी सुण ले। वार हो जागी, एक महीना पूरा ना सामण चाल पड़्या, एक महीना पूरा शिव जी नै नवाऊंगी मैं। तू न्यू बता, किसे बड्डे छोटे की सुण्या भी करे कि ना सुण्या करे? मैं तो आपकी सुणन लाग री यार। तू न्यू बता, मंदिर में जाके तू करेगी के? मैं नाटता भी कोना, चली जाइए, पर तू एक बात का जवाब दे दे। उड़ै तू जाके बोलेगी, पूजा करेगी। हाँ, भगवान तो, मांगूंगी भोलेनाथ जी ते जो भी मेरी इच्छा है। तू न्यू ए मांगेगी कि मेरी सारी ख्वाहिश पूरी कर दिए, घर में सुख शांति। हाँ। तो फिर वे तो मैं मेरे पति नै लंबी उम्र दे दिए भोलेनाथ जी। अरे, वे तो तेरी सारी ख्वाहिश मैं पूरी कर द्यूंगा। मैं ना भोला भंडारी हूँ, किसे बड्डे छोटे धोरै सुणी सै अक भगवान का दूसरा रूप पति देव है। ठीक सै? तू मेरी कर ले, बता उड़ै जागी तू। यो बात तो पते की कह दी। फिर? सही कह सै, जब घर की घर में भोला बैठ्या, मैं इतनी दूर जाऊंगी, आऊंगी, फेर घर का काम करूंगी, इसे शिव जी नै ना नवा द्यूं मैं। और यो मेरी इच्छा भी सारी पूरी करे सै। बोल, तन्नै क्या चाहिए? मन्नै चाहिए, मेरा भोला ए चाहिए मन्नै। अच्छा रे। हाँ। ओम नमः शिवाय, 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 ओम नमः शिवाय। अरे, यो क्या कर लिया रे? ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। अरे, यो क्या करया तूने? यो क्या करया? पाणी की लुटिया मेरे ऊपर गेर दी। भोले, भोले नै न्यू ए नवाते हम। अरे, जब न्यू थोड़ी ना कही थी यार। उल्टी बात करे जा, तन्नै तो सारा भे दिया, मैं न्हा धोके बैठा था। यो थोड़ा सा रह गया, ओम नमः शिवाय। यो भी अपने ऊपर गेर ले इसनै, ठीक सै? यो थोड़ा बहुत बचा और तो न्यू गेरया करे, वो परिक्रमा करते आनंद नवा करे, फिर न्यू भी करया करे। ओम नमः शिवाय। अरे, जब मन्नै न्यू ना कही थी, तू मेरी आरती तार दिए। टाइम पे टूक दे दे, टाइम पे धोए धाए लत्ते दे दे, मेरा कह्या मान ले, वो ए भगवान हो सै, ठीक सै? मैं तो उसे में राजी हो जांगा। देखो, इब ना बात तो मत फिरो। आपनै मेरे तै के कही थी, मैं भोले भंडारी सूं, मेरी पूजा कर ले। तो पूजा तो न्यू ए होगी, मैं उड़ै जाके भी तो न्यू ए पूजा करूं, है ना? अरे, ये दो केले मन्नै खाण नै दे दे, मेरा पेट भर ज्या, ठीक सै? फिर ये क्या था? एक लोटा दूध दे दे, उसे में मैं तो राजी हो जांगा। देख, नवाणा भी तो पड़ेगा भोला। मेरे हाथ पां ना टूट रे भागवान। आप मेरे भोले तो नवाए ते जाओगे, पकड़ो। अरे इब एक महीने तक तैयार हो जाओ, आपनै नवाऊंगी मैं, आप ए मेरे भोले सो। आशीर्वाद, आशीर्वाद, आशीर्वाद। हाँ, ठीक सै। मेरी सारी इच्छा पूरी होवे, सब कुछ काम सुख शांति तै होवे, मेरे पति की लंबी उम्र होवे, मन्नै बस न्यू ए लाड प्यार करे जावे, भगवान सारी मेरी इच्छा पूरी करे। अरे बस, सब काम पूरा हो जा, जा तू टूक घाल ले दो, जा। अर ले अपने ले जा, खवा दिए रे। आड़ै के आड़ै बाजगी मेरी तो। हैं, के बाजगी? सही आइडिया दिया। आज पाछे मत मेरे ऊपर जल चढ़ा दिए, ठीक है? ना, ये तो रोज चढ़ेगा एक महीने ती, सामण शुरू हो रह्या सै। हाँ, तू बकवास ना कर, रोटी पो ले जा। ए बोई, के बणाणा है मेरे भोले ती सब्जी में? तू न्यू मीठी बोल के सारे छोह का नाश ना करया करे। वे बताओ नै। आलू के परांठे तार ले जा। ठीक है, ठीक है, आपके कपड़े ल्या दूं पहले? हाँ। ठीक है। हे बेबे, पहुंच तो गई। निरी ए दूर अड्डा सै। अर न्यू को थी, दिया बेटा, ना माँ, तू ठाली ना सै, तू ए दिया। रेखा, ए मीनाक्षी, आई कित गई? भाभी नमस्ते। अरे नमस्ते, कित बड़ रही सो? आ रहे थे भाभी, सीधा ले आई। हाँ, सीधा ले आई। ले आई। अच्छा, जो है, तन्नै बेरा होगा। हाँ। ले, बैठ जा। ले, ये परमात्मा। और घरां सब ठीक सै? कती बढ़िया बर। भाभी। बनाए। भाभी। हाँ, मीनाक्षी। हाँ भाभी, ठीक सै? बढ़िया बर। और कती आ रही ब्याह जी तेरे बाबू नै। कती सांस चढ़ा रही सै? अरे, पहले तो वे बसां में थक ली, वे अड्डा निरी दूर थारे घर तै। अच्छा। और वो तेरा भतीजा। हाँ। मान्या ना, बोला तू ठाली ना सै माँ, तू जा। अच्छा, सूट। हाँ, यो बढ़िया सै। बढ़िया है ना मीनाक्षी, देख क्या बढ़िया है। हाँ, यो मेरे ती बढ़िया सै, तेरे ती कोनी सै, तू अपणा वो ले ले। आंते सूट ले, पाड़ के यो ले। बता दिए। आज तै झोला मन्नै खोल्या सै, समझ गई ना? और पसंद भी मेरी ए चालेगी। यो रूल क्यों है, जो झोला खोलेगा उसे का होगा? अच्छा, मन्नै पहल्यां पसंद कर लिया, जो आंगली पहल्यां टेकेगा उसे की चीज। तू तो कह रहा के पसंद करेगी, न्यू के? अगली कोथली तो दोनों हाथे ले, क्यों भाभी? कोथली तो दोनों हाथे सै। ए सोबरे नणंद, रुपयां के तो एकसार हैं, के हो गया, बस रंग रंग में फर्क सै। तू चुप बैठी रह मेरी भाभी, नाश की टाकी तै तू ए सै, तू सुथरी तरियां एक साल आवे तो क्या ना म्हारी गया सुनी होवे? सुण, एक, हैं? देखिए। रंग रंग के न्यारा कोनी। बड्डी सै, या निदान सै। हाँ। बड्डी सूं तो बड्डी का कोई वो है नहीं। दुनिया का न्यू मान ले। हाँ, बड्डी की दे दे। को पसंद है कोन्या, ठीक सै? गलती तो सारी तेरी है, ठीक है? कदे घड़ी बोलती हो। इब मुस्या मुंह करके नै बैठगी, अर मैं ना द्यूं सूट। सदा तेरी चालती आई सै, इब मेरी चालेगी। सदा तेरी क्यों चालती आई है? इब मेरी आ री डब्बन का ब्याह। उड़ै मैं यो पहर के जाऊंगी, मेरे तो रह नहीं रहे सूट। अर मैं जाऊंगी रोहतक पार्टी में, अर कति प्लाजो आला समवा के। ए, तू तो ये ना इतनी सुथरी सै, तेरे पर तो यो भी जच जागा। ले ले यो, ले ले यो। क्यों ले लूं? इस पे तो मैंने कहूं कति घणा सुथरा डिजाइन लागैगा, भारया सूट सै रे। देख ले, मैं ल्यूंगी। और देख, बहस तै मैं करना नहीं चाहती, ठीक सै? आखरी बार कहूं हूं, जा तू चा पाणी ला दे, और सूट ते मेरै पसंद आ गया। न्यू कुकर आ गया यो, मैं ल्यूंगी। तू जिद क्यां तै ला रही, एक बात की न्यू बता दे, तेरे तो तू बड्डी क्यों? ले। बड्डी वाला कौन सा फर्ज है? छोटी जब न्यू कह दे ना, या चीज चाहिए। बड्डी का फर्ज है वा चीज देण का। हर बार दिया करूं, पर इब कै तो है मेरी निगाह में आ गया, अर कति भी नहीं दूं। कद सी दे दिए तन्ने? सुन ले। कद सी थान पड़वा दिए? एक मेरी बात मान ले तू, ठीक सै? भगवान। यो सूट उससे का है, मेरा, मेरा करके जो ले आई थी। खोस लेगी, ठीक सै? जो जीत जाएगी। ठीक है। ठीक सै, चल। अब सूट का हाथ में तो ला दिया, अड़े तो रूम है। ठीक है। ए, बाहर दंगल लड़ोगी के तम? तू तो बोले ना, मेरी भाभी, समझ गई ना। हमने सूट लेण दे। तू ले आई ना, तन्ने अपना फर्ज निभा दिया ना। इब तू तमाशा, तमाशा देखे जा बैठी बैठी। इसी तू भली होए ना, तुम्हारा एक साल आवै, लड़ाई होवै ना, ए तन्ने बेरा अक दोनों भाण भाण सै, सगी भाण, रोला तो होणा है होणा सै सूटां पै, छोरी सूटां के ऊपर मरया करे, वा ए कसर तन्ने छोड़ दी। मन्ने ना बेरा था, तुम न्यू आमते ए रोला करोगी, छोरियां ने न्यू होणी चाहिए, भाई आओ चाहे भाभी आओ, चाहे सूखे आ जाओ। आमते चा पाणी, वो कर न्यू सूटां पर जुलूस काढ दिया। सूटां की भाभी म्हारी सूखे क्यों आ जाओ, सूखे? म्हारी कोई कदर नहीं। सुन, मावे की खवा देंगे, एक बार फैसला हो लेण दे म्हारा। चा पाणी कत्ती, ठंडे पंडे सब क्यों प्या देंगे, पर पहले फैसला ले। और तेरे हाथ में क्यों दूंगी? आड़े तो रूम में बैठ, ठीक सै? ठीक सै, बैठ। हाँ, ले। अच्छा। ये पता क्या कर रही? रुक जा तू भी, तन्ने भी बताऊंगी। तू भी रुक जा। मैं ल्यूंगी, मैं ल्यूंगी, मैं ल्यूंगी। और शर्म कोनी के? अरे, तू तो बोलेगी, तू तो करी। ए, ए, मार दी। आगे पीछे की थारै शर्म लिहाज सै? अरे, मार दी। ना, ना, ना। ये तो जीत गई। एक एक गोल होया है। ये बता। अपने भाई आगे तुम ये जुलूस काढ्या करती? एक एक हो गया। तो भाई की मोहब्बत मानना, ठीक सै ना? अरे, एक एक हो गया सै। सुन, जीती तै मैं हूं, पर तू ले ले। ठीक है, छोटी है, ज्यादा दे दी हूँ। ना, मैं तो जिद्दां में तो ले लिया, मैं भी ना लेती। मुझे ले, मैं ले गया ना। ना, मैं तो ल्यूंगी। ना, मैं तो ल्यूंगी, ल्यूंगी, ल्यूंगी। ले लिया ना, ए! ले लिया। अरे, कोई बड़ा छोटा सै? ले लिया, ले लिया। ना लकड़काया। ए, मन्ने ले लिया, मैं पहरूंगी इसने। जा, पहर ले। तू अपना यो ले, यो रख। यो भी तू ए ले ले। ए, के बुंडी लड़न लाग रही सै, कति महाभारत मचा राखी सै। भीतर जा के देखूंगी। ए, जाऊं अक ना जाऊं? ना, रहण दूं। ये इसी सैं, मने बिचाले तै पाड़ देंगी। ये आप चे सौ बार लड़ लें, पर कोई तीसरा चल्या जागा ना, उन्हें छोड़े कोन्या, अधमरी कर देंगे। मेरे तो वा बात याद सै ना, जो इन्हें मेरी गेल्या करी थी। एक बार चली गई थी मैं, खाट में तै कई दिन में उठी थी। मैं कोन्या जाती, मैं आड़े ते स्वाद ले लूंगी। अरे। राम राम। अरे मौसी, राम राम। न्यू कहूँ सूं। हाँ। तू आड़े कान खड़ाई ले री, भीतर क्यों ना बड़ी? ना, मैं कान खड़ाई ना, मैं ऊपर ते चढ़ कर जा, थोड़ा गोबर पड़या था, फेर मैं कहा आड़े ते चली जाऊं। चाले पाड़ दिए मौसी। एक बात बता तू, दो भाई लड़ते हो, बीच में बड़ना चाहिए, ना तो कट कट मर जा, कोई किसे के बीच में बड़े कोन्या। अरे, मैं तो बतेरी बोली, पर शर्म कोन्या करी। कोन्या शर्म इनकै। बता, मेरी ननदां नै मेरी वा इसी बिरान माटी में मिला दी, के तक बता भी नहीं सकती मैं। ना, तू मेरे आगे वो पार काट, मन्ने ना बता, मन्नै तै इन खपर भरनियां का सारा बेरा सै। इन्हां तै मेरे भी कोहनी बैठा राखी सै, बीच में गई। बैठा दी होंगी। के बेरा केन के बक्के थी मेरे तभी यार, इन बड्डा छोटा कोई था, कोई ना इनका। ना, कोई कोन्या, इनकी तो शर्म भाजी पड़ी सै कती। देख मौसी, रिश्तेदार के न्यू करामते चा पाणी? हाँ, और? हैं? इतनी दूर तै पाटा का आई। सही बात। इनकी सै इज्जत की मारी ना। ए, कोथली अभी ले आई। टाइम पे याद आ। हाँ। इसका भाई तो नाट गया था, यो ये सांग करती हैं, जाए नाट गया वो। हाँ, और इनकै कौन आ के राजी सै, कोई पड़ोसन भी आ के राजी कोन्या। माणस कोन्या होगी। बे बुंडी, बहनी, चल। बुंडी है घणी। सुन, मैं प्या दूं चा। न्यू दोनूं पहलवान लड़ा हैं, न्यू लड़न लागी। और इनका तो रोज का सांग सै। मैं तो आड़े रहूं सूं, रोज का सांग सै इनका। हाँ, जरूर। अर जो नया माणस आ जावै, उसकै आगै तो घणी रिफड़िया कर रही है। तेरी चा पाणी बिना दिन की हुई, मैं तो चालूं सूं, जो तेरै बैठ गई ना, अड़े दंगाल देंगी, मेरी गुण बंसी भर देंगी। आए। रहा जाण की बिना रहूंगी, हड्डी पसली। मन्ने तो तेरे पर दया आवै सै, बता बिना चा पाणी पिए जाण लाग री सै, मेरी आत्मा रोवै सै, इनकी आत्मा नी रोई कती भी। काल ना, ना सीधा को तो थारे जिस न्यू तो कह देंगी, अक सही ना किसे दिन। मैं आज ए सारे गांव में पहुंच दूंगी, चिंता ना करे। मन्ना सब। ओ, आज ए पहुंच दूंगी मैं, ये पड़ोसणा ए धोरे बताण जाऊं सूं। उड़े ती छोड़ आऊं के। भाई ने बढ़िया तरिया सजा दूंगी तेरी बहन। हाँ। न्यू दंगल न थी, और? न्यू मचा री थी। और के कह गई अक भाई, ना ना, भाण भाइया का नहीं होते रह। न्यू क्यूंकर होते रहे आखर बता? भाभी आई की थोड़ी बहुत तो राखणी चाहिए थी ना। सारी यार मेरे कटाए जागा। बता। ना के बेरा इनका, यो भी सांग मत घणी है सही, ये तो कति सही बताऊं, कितनी ए कह ले, इनका शर्म नहीं है कति भी। चाल, मैं भी एक आधी पड़ोसणा धोरे कह आऊं अक के के बात हो सै, वो बताणी पड़ेगी, जब बेबे तन्ने बेरा चाल ग्या, एक इसी से हूं, तन्ने सारा बेरा से। मैं जीतूंगी। मैं जीतूंगी। तू भी बगा ले, तू भी बगा ले छोटू। यो छह छह मेरा आया था, यो छह का छह का मेरा आया था। मैं जीत गई, मैं जीत गई, मैं जीत गई। अरे मेरी सासू की बेदिमाग, क्यों लड़ है? आजा, ताश खेलांगे, बैठ गाल। अरे ताश घर के नाश, और तू छोटे छोटे बालकां ने बिगाड़न लाग री, तने शर्म नहीं आती के? ताश ए तो खेलूं। अरे स्कूल में जाण के हैं, तू अपने स्वादा में इनकी जिंदगी खराब लाग री करणे, इनकी छुट्टी मरवाण लाग री। फिर तू खेल लिया कर। मन्ना टाइम से, हैं? फिर बालका गेल खेलने में क्या दिक्कत से? अरे गाल के बीच में को आवे है, जावे है, ओला है, पड़दा है, ओ बैठी मेरी सासू की। तू घरा हो ले। कोई आवेगा तो मैं ओला कर लूंगी। तन्ने कतिया न्यू नहीं बेरा अक बहू का के स्थान हो है, बालका का के हो है? रे तू नाने नाने बालका ने शिक्षा तन्ने देणी चाहिए, अर तू इन गेल्या ताश लाग री खेलने। बालक गेल नहीं खेलना चाहिए? नहीं खेल्या करते, ठीक है? कितने समझा ले, कितने समझा ले, हैं? दे मेरी मेर ले वैसे। अरे छोरी, अपने घर चली जा। अरे इधर आ, आज पीछा भी नहीं जागी। कोनी खेलो बालका गेल ताश, कती नहीं खेलो। दे ताश, ये बालका ने दे दे, आपस में खेल लेंगे, कोली भरे से। ले रे। ले। घरा हो ले तू, चल। अच्छा। बता, ये बोझड़े मैं क्यों, घरा हो ले तुम भी। शर्म ना आती। पति देव जी, के करण लाग रे सो? तन्ने दिखता नहीं, साफ करूँ सूं। अच्छा, बाइक साफ करो सो? हाँ। कित चलोगे, मैं भी चलूंगी गेल बैठ के। कित जाएगी तू मेरी गेल चढ़ के न? मैं तो खेत में जाऊंगा। फिर खेत में तो कित, और किते चालांगे। और के मैं तने करोल बाग में ले जाऊंगा? या बाइक चलन की ना है, या न्यू मानने भी कोन्या, इब के मैंने क्या मैं झूठे दिखानी पड़ेगी। या चालण की कोन्या? हाँ, या चलती कोन्या। या तो, इसके क्या हो गया? या बेचणी पड़ेगी। अच्छा, बेचनी पड़ेगी हाँ। या? न्यू करे, तो बुलेट ले लिए तू फिर। बुलेट ना न्यू पटाखे छोड़ती चल रही। पटाखे तो तू ए भतेरे छोड़ दे है थोपड़े तै। पट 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 लागी रहे चोखा थोपड़ा कह दिया, मैं तो कुछ और ए सोचन लागी थी। घणी आगे ना चाल्या करे, दिमाग ने कंट्रोल में रख्या करे। बहू ने तो आगे चलना चाहिए, जब तो घर बसेगा। अच्छा जा, काम कर ले अपना। फिर एक बात बताओ, फिर इन्हें क्या की दोगे? तेरे के रास्ता है, क्या की देगा? फिर मैं न्यू कहूँ, बुलेट महंगी आवेगी ना, जाते पूछूं मैं तो। मेरा ब्योंत होगा ना जब मैं अपने आप ले लूंगा, ठीक से? घणे कान ना खा, जा भीतर काम कर ले। मेरे में दिमाग बहुत ज्यादा है, जितने की तू बेचे, उस ते फालतू तो मेरे गाहक भी आ ग्या ते मैं ही दे सकूं सूं। मैं तो इन्हें 15 की दूंगा, ठीक से? कबाड़ी में जागी या, कंडम हो री से। मेरे में फिर भी दिमाग है, मैं फिर भी फालतू दे सकूं सूं। हाँ। फिर अच्छा तो एक वादा कर। वादा कर, एक वादा कर, वादा। अगर मन्ने 15 तै ऊपर की दे दी तो वे रुपये मेरे। ये बहुत जड़ा ना, बोलण का बेरा कोन्या, बाइक बेचेगी। बताओ। हाँ, और के, पैंडा छुटाणा पड़ेगा। हाँ, तेरे से। जा। ठीक है, 15 गिन कर बाकी के मेरे, अगर ऊपर दे दी तो। तू क्या अड़े जा है, गाल में जुलूस दिखा, मन्ने जाणा, डिगणा सै, ठीक सै, मैं डिगूं हूँ। ले, मैं ए साफ कर लूँ, डिग गया, अर फिर ना साफ करी तै न्यू कहेगा, "नहीं करी ना साफ, नहीं करी ना साफ।" कबाड़ी वाला, कबाड़ी वाला जी, कुछ सामान कबाड़ी का हो रहा हो तो दे दियो। या बाइक तो खटारा हो री सै। बाइक तो खटारा कोने। कति खटारा बाइक पड़ी या, मेरा आदमी तो इन्हें बेचे से, न्यू कह इन्हें बेचूंगा, बेचूंगा। बेचनी है तो बेच ल्यो, मन्ने तो ठीक ठाक लाग है। हाँ, ठीक कोनी, तो हम बुलेट लेंगे बुलेट, इन्हें देवेंगे। बुलेट लोगे? हाँ जी। बताइए, क्या दूं इसके? कबाड़ी के साथ ले जाऊंगा। लाख रुपए, लाख रुपए, लाख रुपए। लाख रुपए? हाँ। पुराणी हो रही है, लाख की ना है, लाख की तो नई ना ले आऊंगा मैं। ना, लाख तो दे दियो ना मन्नै। चाहिए। एक मोल बता दो, रेल कैसा भाड़ा। हाँ। 50,000। 50,000 तो थोड़े हैं। ठीक ठाक है। पर मन्ने 35 तो बचेंगे। 15 देकर 35 मेरे, मेरा शॉपिंग भी हो जाएगा। नगद दूंगा। खर्चे भी निकल जाएंगे। नगद दोगे? कति। साची? हाँ। ठीक है, 50 दे दो, 50 दे दो, दे दो 50। ले नगद। ओहो, करारे करारे ले रहे हो जी आप तो। भाई, तो अपने बड्डे छोटे ने पूछ सका है तू? ना ना, घर में मेरी चाल्ले है, मेरा आदमी तेरे फेर आड़े मेरे सिर हो है। मेरी लुगाई भकाली। मेरे पति, ओए, रुपया उड़ गया, रुपया उड़ गया। मेरे पतिदेव तो मेरी मान जा करे सारी। अर उनै नू कही थी, बेच दिए इसने, उन आपे कही थी। इन्हें न्यू ए दे दो, रहण दो, मैं तो आपे कर लूंगी। ये हैं 50, गिन ले। 100-200 फालतू नी दे दो? 100-200 ना है, ये भी बत्ती ला दिए मन्नै। ठीक से, ठीक से, चल, ले जाओ, ले जाओ। ले जाओ। ठीक है, ठीक है, ले जाओ, तगाजे तो जाओ, जाओ, जाओ। अंडा है, ले ये भी साफ करने में आवेगा काम। इब रोटियां के ना गहरे हुए भर दे, कद्दे न्यू नी कह, रेत ला दे, अकाप घिसा ले है। अर फेर न्यू कहेगी, इन मतलब फुसड़े आवै हैं। क्यों पैसा पैसा करती है, क्यों पैसे पे तू मरती है? यार, रुपये कितने ले आई रे? बात मुझे बतला दे, तू उस रब से क्यों नहीं डरती है? यार, रुपये कितने ले आई? होता है पैसे का, पैसे की लगा दूं ढेरी। अरे वो तो ठीक है, रुपये ले आई कित तै है? बारिश कर दूं पैसे की। मेरी गोज में तो ले आई, कित तै है? बस ले आई, मैं घाट हूं के? मैंने कही रुपये ले आई कित तै है? आपने न्यू कही थी, वा बाइक बेचण की हो रही से, 15,000 की बेचूंगा। आप तो बेचो 15,000 की और मैं 50,000 की बाइक बेच आई। बेच दी वो? और के, 50,000 की। अरे मेरी सासू की, बेचण की ना थी, वो नई बाइक थी। ठीक है। या कोई धमकाण की बात से? मैं 35,000 का फायदा करवा आई। अरे, इब 1.5 लाख बिना बाइक ना आवे, इब कितने घलेंगे उनके में? 1 लाख घलेंगे, 1 लाख। वो तो लेणी ए थी, वा तो पुराणी धुराणी हो री थी। अरे बोझड़ा, तू शहर में जान की जिद लावे, तेरे तै पेंडा छुटान के मारे कहा था मने, जी तो इसा कर रा तेरा गुट्ठा दे दूं। फिर वो खटारा। चल कौन देखा। खटारा कोन्या थी? अरे मेरी सासू की, दो महीने पहले तो हमने कढ़वाई थी। हैं? फिर मेरे ते क्यों झूठ बोली थी? मैं न्यू कहूं हूँ डट जा। गलती आप कर राखी से, मेरे ते झूठ बोली। बोलो ना। ना, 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 ना। अरे, मेरी सासू। अच्छा, अच्छा, माफ कर दो, माफ कर दो, माफ कर दो, माफ। अरे, हाय। अरे ना, बीपी लो, बीपी लो, बीपी लो। खा ले रुपया ने इबे। हाँ। जी तो इसा कर रा तेरा गुट्ठा दे दूं, बोझड़ा। देखो, मने माफ कर दो, पर देखो, गलती तो आपकी भी थी इतनी। मेरी के गलती थी यार? मने तो बेरा है जितनी तू बोझड़ा है। झूठ नहीं बोलना चाहिए, पति पत्नी में भी झूठ। ओ माय गॉड। अरे हाथ दे दिमाग की, हाथ दे दिमाग की। ठीक से। उड़ा लद का पाछे चाल जाए। कित लेके जाए? तेरा तीसरे दिन का काम है, शॉपिंग करवा ल्या। जितने कमाऊं ये तेरे लत्ते चाल में चले जां और खर्चे रे। वा तो बाइक गई। गई। हे भगवान। मैं देख्याऊं हूँ, आड़े कित पा गया तो ले आऊंगा। ये रुपये दे तौली। वो ना पावे मेरे ख्याल से तो। दे ने, मेरी सासू की। कर ते दिया तने नाश। मैं तो भीतर गलत आया। मैंने तो के काम बांध दिया यो। पर मेरी इतनी गलती कोनी थी। इस लठ ने लुको दूं। ऐसा बुंडा मार सकती। मेरे तो नानी याद आएगी। सारे दिन काम करे जाऊं, अपनी देही तुड़वाए जाऊं, या कोई जिंदगी होई मेरी? इतनी बात मानण लाग रही हूँ, पर इसका आई गई कदे रमलू का आवे कोनी मेरी। ओ ताऊ, डटी, डट, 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 डट। बेटी, के कर रही है तू? एक वो देखा, घूंघट कर ले, घूंघट। ना, ये गांव ने छोड़ के मैं जाऊंगी, ये गांव में डटूं ही नहीं मैं। के जागी, के बात होगी इसी? हैं? इन्हें बंद कर ले, ताऊ। तन्ने मेरी जिंदगी खराब कर दी, तन्ने और जुल्म करया मेरी गेल्या, तन्ने थोड़ी सी भी दया नी आई। जुल्म करया? और के, एक गुट्ठी के चक्कर में। आए तेरा रिश्ता करवा दिया मैंने, थोड़ा है के? वो भी इसे गेल्या। ना, तेरे कोई ओटे भी ना है। हैं? क्यों ना ओटता, मेरे में के कमी आ री? मैं बताऊं? रिश्ते आले न्यू, न्यू भाजे भाजे हांडा थे। हाँ, अच्छा। मेरा नहीं के, रमलू में के देख्या? तेरा दिमाग तो कुछ भी कोनी। मेरे में बहुत दिमाग है, पूछ के देख के। हाँ, मैं भी पूछ के सवाल। देख, किससे पूछो? मेरे ते सवाल पूछ, मने सारे सवाल आवे हैं। कैर क्या हो है? कैर के, छिलके से तो हो, पर मने मेरी प्रॉब्लम सॉल्व कर दे, चाहे तो उन्हें समझा दे, ना मैं उन्हें छोड़ के जांगी। समझा देंगे बेटी, उन्हें भी समझाऊंगा। ना, कोनी समझावे। ठीक है, बिचौलिया किस बाबत ये वो का अपना आखिर है? राख तेरा तने, हैं? ना इतना ही तेरा चार मारे, बदना बचा दिए। लिल्ली बना राखी से उसने। मेरी कैन कौण बोलेगा, न्यू बता दे। नहीं, अपणा घर बसा ले। समझी? ईसा बिचौलिया भी नहीं होणा चाहिए। पहले तो अरे बिचौलिया ठीक था। इतना खावेगा, इतना कमावेगा, तने भूखी ना रहन दे, आंगली भी ना लावे। ओए हो म्हारे छोरे के मुँह में तो जबान ए कोन्या, वो तो हाथा पे राखेगा, पलका पे बिठा के राखेगा। न्यू नी बताई, वो देही भी रंगेगा तड़के सांझ। हाँ जिसा तेरा दिमाग से, उसा तेरा, तेरे पे काम लेवे अर तेरी देही रंगे। दिमाग तो मेरा इतना से, मैं तो प्रधानमंत्री बनण की थी, वो तो मैंने फार्म ए कोनी भरे, ना प्रधानमंत्री होती मैं। अच्छा। और हाँ, इसका आगी रमलू का। बिचौला बन गई, टाल मार। अनपढ़ गंवार कै, खेतड़ कै आगी मैं, इसकै आन की थी मैं? तो मेरे दिमाग की बात करो। चल, चल। कोई बात ना बेटी, समझा देंगे। घरां चल। हाँ, चल, ले, चल। पहलां तेरे ना, इब्बे तो मेरे ख्याल खेत के लत्ते पहर रया है, पहलां तो अपने खेत का काम करया, फेर चाहे तो उन्हें समझा लिए। समझा दूंगा बेटी, समझा दूंगा, कोई दिक्कत मत मानना। ठीक से, जा। तेल ले आना था। भतेरा रोणा रो लिया, और कितना रोणा रोऊं? इतने रोणे में समझ लेगा, असली होगा तो यो। अरे रमलू ने मारे, सारी देही तोड़ गेरी। मैं तो इब काम करा लेगा, उन्हें पलोथणे पो पो दूंगी मैं, इब उसकी कोई भी बात मानूंगी। डोरी करंट खा के मरूंगी, इसके मैं आंगली दूंगी। इसमें तो ना, नासा में दूंगी, और इसमें भी सुराख हो, मरूंगी मैं, मरूंगी। हाय, ए निकम्मी, ए बावली। के हो गया? जिंदगी खराब हो गई ताई। जिंदगी खराब होगी? ये करंट भी ठीक ठाक तो होगा, सब परिवार थारा। कुछ ठीक कोना ताई, बैठ के सुण ले नै, खड़ी खड़ी के सुणन लाग री सै। अरे वो रमलू कित सै, मैं तो उसे धोरै आई थी। उस रमलू ने तो खा ली मैं, और किन्नै खाई सूं। रमलू ने खा ली, मारे तेरे? मारे, रोज मारे ताई, रोज मारे। रोज मारे है? क्यूं बेटी, इसा के करे सै तू? उसकी ना सारी बात मानूं ताई मैं, सारी बात। न्यू बोला, बाइक ना पुराणी हो रही है, 15,000 की बेचूंगा। मैंने 50,000 की बेची ताई, 50,000 की, जब भी मेरा मारे। न्यू बोला, मैं तो झूठ बोलूं था, नई थी बाइक ते। बालक। फिर बेटी, मर्द माणस करया करें सैं काम, तू क्यों पंगा ले थी? वो पंगे लेन क्यों थी। बेचे थी? कहवे था, न्यू बोला ऊपरले पीसे तेरे सैं। अच्छा, फिर इतने रुपये राख लिए होंगे? हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, फिर? फिर मैं छोटे बालक गेल तासा खेलूं थी। हाँ। न्यू कहा, छोटे गेल नहीं खेलना, मैं बड्डे गेल खेलने लागी। फिर भी मारे, मेरी के गलती ताई, के गलती? चाहना तो लुगाई नै चाहिए के भाई तासा खेलता तो नहीं, तास घर का नाश हो सै। अर तू लुगाई हो के तास खेले, या तेरी बहुत बड्डी गलती है बेटी। साच ले मारे उसने। ताई, के गलती होगी? वो तो खेलता कोनी। न्यू ना करे तू, मैं समझा दूं। ए ताई! ए बेटी, मैं समझा दूंगी, न्यू कर ना, मैं समझा दूंगी। रुक, मेरे कहते मानेगी ना मेरी? रोज मारे। अरे रमलू, सै के ना अड़े? आड़े गो री, वो मार मूर के गया। करंट भी ना आता इसमें, करंट आ जा तो मैं करंट खा लूं। ए छोरे, उरे ना। के हो रहा ताई? राम राम। अरे राम राम। क्यों मारे है बहुड़िया का भाई इतना? हैं? मेरा ताई ने जीना हराम कर रखा है। हाँ, मेरा कर राख्या, मेरा। जट बेटी, जट। डोरी तो देख ले, फांसी दे दूंगा। देख ताई देख, ये बोल ताई, ये बोल। इसने ना ताई नहीं बेरा कित उठ्या करे, कित बैठ्या करे। ताश मैं नहीं खेलता ताई, अर या तासा खेले। बेटा, मन्नै समझा दी या बात तै, अपर मैं न्यू कहूं सूं, तू तै स्याणा है, या तै नदानपणा बरत री सै, ना तै तास लुगाई कित खेले है। नदान की तेन के करके क्यों बे हमें तेरे घर आए राख ले। क्यों बसे बसाए नै उजाड़न हो रहा सै बेटा, एक बर तो समझाओ। ये वो बाइक है, बाइक के आग ला दी। कही थी आग लाण की। तन्नै कहवै सै तू कहवै था बेचूंगा, ठीक है, इन पाछे तो बेच दी बिचारी ने। या तै जतलावे शहर में जाण की अर गोज में चवन्नी नहीं, सारे दाना में लाग गए, तो कित गुट्ठा टेक ले हुए। ना बेटा, गलत करे तन्ना, घणी बड़ी गलती करी है। ठीक सै ताई। दे बेटा, आज तै पाछे हाथ में ना ले, प्यार तै समझावा, समझावागा ना तो देखे बसा बसाया उजड़ जागा तेरा। आजकल ना ओटती, या तो बहुत घणी ओट रही है जो तू बहुत मारे है, सारे मैं लील गेर दिए, सारे ना, आगे ना मार बेटा। ओए, आड़े भी दुख है, आड़े भी दुख है। ना मार। कोना मारूं, टेंशन ना ले। जा ताई, कर ले काम। बना ले, जा। सच्ची। ना मारूं। अरे पाणी का वार बूझा था सूरज, किस टाइम सै म्हारा थारा। आज के वार है, सोमवार है, आज रात में 1:30 बजे लागेगा। 1:30 बजे? हाँ। ए भाई, तन्ने बेरा रहे सही टाइम का बेर, दोफारे का तड़के किस टाइम लागे न्यू और बता दे। जब बता दी ताई, रात नै 1:30 बजे लागे। रात ने? हाँ, वो मेरा बुआ देगा, मैं उसका बुआ दूंगा। ठीक सै बेटा। ठीक सै। ए बेटा, देखिए घर में क्लेश बढ़िया ना होता, समझ के आपणे समझा ली। ना ठीक सै ताई, जब तू कहे तो स्याणी बात कहती होगी, आराम तै समझा लूंगा। तो भाई यानी ना प्यार तै बोल लूंगा और के होगा। राम राम जी, हाथ जोड़ के सारे भाण भाई, बच्चा ने प्यार, बिचल्या ना आशीर्वाद, म्हारे तो बड्डा ने राम राम जी। हमने जो नाटक बनाया सै तुमने देख लिया होगा भाई, सादे भी आड़े हैं अर तेज भी आड़े हैं। एकाधे बालका तो समझ में नहीं आंदा, सादा सै के तेज सै के, क्यूकर समझा और के करे। हाँ, उसते भी समझना पड़े प्यार ते। प्यार ते जो समझ में भाषा आ जाएगी ना, वो मारे ते किसे के ना आंती, बच्चा हुआ चाहे बड्डा हुआ। तो भाई, घर में कुछ कहा सुणी हो जाए तो अपने प्यार तै समझाणा चाहिए। म्हारा नाटक पसंद आवे, लाइक करियो, सब्सक्राइब करियो, कमेंट में बताइयो किसा लाग्या। राम राम जी। आइब कर दियो जी, शेयर का जोटा मार दिया करो, कोई गलती हो तो वा भी बता दिया करो। राम राम। के करण लाग रहे हो पति देव जी? या लिया के मन है। मेरा तो यो ही लिकड़ गया। आज के हो रहा है? आज चश्मे उतरण पै लाग रहे हैं। अर मैं न्यू करूं, यो के न्यारा सुवाद आ गया। सारे दिन काम करे जाऊं, आपणी देह तुड़वाए जाऊं, या कोई मेरी जिंदगी होई? कितनी बात मान ल्यूं, मेरी देह ना रंगणी है, रंगणी, रंगणी है, रंगणी। सारे दिन इसा जी करे, बस रोए जाऊं, रोए जाऊं। ओ ताऊ। हाँ बेटी। चोखा तू मन्ने पाग्या। क्या हो गया? मन्ने तो नरे दुख याद आगे अपणे। क्यूं जिंदगी खराब करी मेरी? क्यूं तन्नै ओड़ जुल्म करया मेरी गेल्या? एक गुट्ठी के चक्कर में, एक गुट्ठी के चक्कर में सही काम नी करया मेरी गेल्या। आए, उन्नै कहते बता कद से मारा उसने? तुमने के बेरा उती समारना? हैं? क्यों? आप न्यू कहो बेटी, के बात हो?